अरे मकोड़ा, अड़द कई भाव विक्या थारा? ए, अड़द की तो पूछ ही मत तू। अरे, आज अड़द का पया ने मने जतरो खर्चो कीदो सब जोड़िया, जो आज को बस को किरायो मारे महंगो पड़ रह्यो है। कई तंत वारी बात कोनी, जमानो शाबर नी आयो तो। तो मकोड़ा, अरे अड़द ती खर्चो नी पूरी रो, तो सोयाबीन ती क्या को पूरी रो? मार तो मारे सोयाबीन शाबर नी आई रहा है, वीघा की एक बोरी डेढ़ बोरी खरी रहा है। अणी हिसाब ती तो अबार अणी पाणी वरता में पाट्या दी रहा आपी ने, जो मशीना ने कटाई का पया ने आपणी दाड़की ने सब गणो तो अबार दौड़ी रहो ही फोकट है। भले अणा सोयाबीन नी काटता नी, तो कई फर्क नी पड़तो, कई ज्यादा अंतर कोनी है। घर में लाया बाद वेसी रहा तो पया ही नी रहा। अरे पीरिया, तू मारो दिमाग मत खराब कर यार, जो वैयो, जो वैयो। अरे, मु काल को गयो तो रे अड़द वेसवा, जो आज हेवर का रोटा खाना मारे, 3 बजी गई है, मो रोटा खावा दे पहला तू, पण ये बाद होसांगा के कतरो नुकसान वियो ने कई वियो। अबार ठंडा दिमाग ती मु कर जावा दे। हाँ, हाँ, देखिया माने से काम वारा। पीरिया, इतरू देख मत मो, ज्यादा हाका मत काढ़ माराड़ी, नी तो हेवरा परोड़े 4 बजा थारे भेंशा पाड़ा पाड़ी सोड़ दूं मु। मकोड़ो नाम मारो, बक्की रीजे मारती। थारे सबके कई वैयो, इतरू मुंडा लटकन क्यों बैठा थी? हैं? का मकोड़ा, आपणे अड़द कई भाव लाग्या? अरे, अड़द वड़द जावा दो थी। पहला मन थाका ती पूछ्यो के थी सब मुंडा लटकन क्यों बैठा? हैं? अरे, कई बात कोनी रे, मैं तो दूजू बैठा। तू तार अशी कर की हाथ पग धोई ले। ए मेती, था दादा की रोटियां बने ले दो तीन अबार। हेवर को जिमणो वेगाण के। अरे, रोटियां वोटियां रेवा थी तो, काई मेती? था भाभी क्या है? नगे नी आई री। बुखार ठीक वियो उनको? हैं? अबे रोटियां जिमी जिमी वा। अरे मकोड़ा, लाड़ी तो। अरे बोलो मती थी, सोरा है पहला रोटो तो खावा दो, सब बाता बाद में कर लांगा। बंद रो थी, थाके पेट में कई बात टकेज कोनी। साफ साफ बताओ मो, बात कई है। और रोटा वोटा की भूक कोनी मो तो, जिमीन आया मु तो। बाई, तू बता मो, ज्यादा बात ढाक मत। कई बात हपाड़ रिया मारती थी सब। ए मकोड़ा, लाड़ी का बाई ने जीशा मलवा आया था। अरे मलवा कई आया, वी तो वणे जबरदस्ती यहाँ ती ल्या गया। मान तो घणो क्यो उणा है कि लाड़ी को इलाज मी कराई रहा है ने बड़ा दवाखाने वते दांगा, या हव नी वीरी तो, पर मान्यास कोनी वी तो। मां यूं ने ऊं ने केवा लाग्या कि मकोड़ो तो अशो ने थी अशा ने थाने इलाज नी करायो ने थी कंजूस हो ने थाने कुड़े क्यों मेली अणे ने। काय बाई, मु तो अड़द वेसवा गयो तो, मारे पासे ती थाने किदरू मेल दी? थो मना करनो थो के? वण का भाई जी रोकणो तो, तो के जहां तक सोरो नी आयो वहां तक लाड़ी नी मेलू मु। थो हाँ करनी नी थी के? अरे दादा, बाई ने जीशा ने घणो रोक्यो, ने यो भी क्यो के मकोड़ो कोनी आ, आप मत ले जाओ, आप रात रुकी जाओ, मकोड़ो आई जावे ने वणती पूछी ने ल्या जाजो। पर वणान तो क्यो। कई क्यो वणाने? हैं? वणाने कई क्यो? बोल मेती, पूरी बात। वणाने क्यो जीशा है के थी मकोड़ा ती पूछोगा, तो थी मकोड़ा का बाप हो के मकोड़ो थाको बाप है? या बात की ने वणाने क्यो के भले थी ना करो ने हाँ करो, मु तो मारी सोरी लीने जाऊंगा, ने अण को इलाज वांस कराऊंगा, ने भले 8 दिन बाद आप फिर लेवा आई जाजो। अरे जीशा, आपणे कथा में आयो तो वो डोकरो वण दन ही मो वणे गाटी वण की लू उतार देनी थी। ई तो मारसाब ने ने थाने मो रोकी दियो वण दन। नी तो वण दन अशी झाप बांधतो वण की के वो भूली ने भी मारे खिलाफ यानी घर के खिलाफ केवा, कई भी बात करवा की कोशिश नी करतो वो। वो तो थाने वण दन मो रोकी लियो ने मन मार लियो। जो आज ये दन देखना पड़ रहा है, अनका जिम्मेदार थी हो ने मारसाब हो। मो अबार जाऊं ने लीने आऊं वणे। मकोड़ा, देख व्याई जी हेवराज गया है, जो वणाए लाड़ी को इलाज करावा दे। देख माँ बाप को मन रे सोरिया पे, वणाए वणा के हिसाब ती इलाज करावा दे। 8-10 दिन में लाड़ी हऊ वी जागा, जो पसे ल्याजे जाइने तू, ना आपणे तो कोई लड़ाया नी करनी। लड़ाया कारण पहले ही लाड़ी 2-3 महीना ती वहां बैठी रही, ने फोकट आपणी बदनामी वी वणा गांव में जो अलग है, तो आपणे तो कई नी केणो। आपणे सोयाबीन को काम चाल रहो, निपटी लो, ने 8-10 दिन बाद तू जाइने ल्याजे। मकोड़ा, तू तो आज ही जा नी, ले आ लाड़ी है। वणा की हिम्मत कितरू वी आपणे यहाँ ती, थारती वन्ना पूछे लाड़ी लई जावा की। मकोड़ा की बाई, तू वादी में घी लाखवा को काम मत कर। लाड़ी बीमार है, वी सई रहा के वणा के हिसाब ती इलाज करा तो करावा दे। ने फोकट तू भड़का भड़काई मत कर ने सोरा है। काम चाल रियो है, सबका दिमाग खराब वीरा अबार ने। आपणा काम करवा ती सबे। बंद वई जा तू। थारती कुड़े नी जाओ तो मत जा। पर यहाँ घरे बैठी बैठी तू नए नए कारनामा मत कर। अने सोरा है हिका हिकाई मत कर। थी बोलो मत मकोड़ा का भाई जी। थाए बोलनो थो नी व्याई जी के हामे। जब तो ज्यादा बोलिया कोनी थी। ने थाने चुपचाप लाड़ी जावा दियो। ने अबे रोकी रहा मोया। अबे माए दबाई रहा है। जा मकोड़ा तू तो। मत हुण अणा की बात। अरे दादा, भाभी घणा बीमार है। ने वणा का पिताजी वणा बतावनो चाई रहा है डॉक्टर है, बड़ा है, तो बतावा दो। फिर चल जाजे 8 दिन बाद। अबार तू जागा तो भी भाभी ऐसी हिम्मत कोनी के वी ये ती है बस में आई जाई सके। तो फोकट भाभी ये परेशान करेगा, लड़ाया करेगा तू। और भी ज्यादा बीमार हो जागा। वणा चुपचाप वणा के पीरे रेवा दे, जो वणा को मन लागी जा थोड़ो। देख मकोड़ा, थारी बेन में कतरी अक्कल है, वण की बात मान, थारी बाई के सारे मत लाग तू। ने लाड़ी घणी बीमार है, वणती आवा जावा नी गा बार बार, ने वण के पीरे रेवा दे, तो थोड़ो काम नी करनो पड़ेगा, जो आराम वई जागा वण के, ने 8-10 दिन बाद ल्याजे, क्या जई री वा, वण के पीरे तो है। मकोड़ा, देख मारती रोटा वोटा वेगा कोनी, ने लाड़ी ल्या तू तो, खाली रोटा करने दिया करेगा, बुखार है तो बुखार तो 1-2 दिन में हऊ वी जागा। जा तू तो, हाल तो घणो दन है, 3 बजी हाल तो, 2 घंटा में तो लीने वापस आई जाए तू। मु रोटा वोटा नी करूँगा मु, आखी उम्र रोटा दिया करूँ ना करके ने। ए बाई, रोटियां तो मु कर दूंगा, तू दादा है कई भी केवा केवी करने अन को दिमाग मत बगाड़, दो ही टेम मु कर दूंगा, तू बैठी रहीजे। जीशा और मेती, था दोई की बात मान रियो हूँ मु, पर आज है सोमवार, अगला सोमवार तक वणे मु लीने आऊंवा, भले कई वो, वा हव वो के मत वो, फिर मु थाकी एक भी बात नी हुणुआ। हाँ ठीक है, अगला सोमवार तक ले आजे।